Waihu'u ma marĩ wa ti'a ãne. A'uwẽ hã, wa niwĩ hã Etẽpa, Nodzö'u, Hötörã, Tsada'ro ãne. Uiwede wa watsi meni ãne. Te watsi da tsiwi ari Abare'u niwĩ hã Anorowa, Ai'rere, Tirowa, Abare'u. Tãma hã da tô hã tai ba ãne. Robaba di oto. Taré mi datsiré na hã. Te Abare'u date pire wa, tadza ãne. Da tô tsõ ma u hã. Marĩ dai õ di. Ãhã ĩmreme na tsudo ma. Ai, tu matsai. Ta õne, pé. A tsiwa pari, ta udzé hawim hã, primete hã. Adu dapa rute hã, bötö na datsutu wa, õ tsiro maya. Höiwi mri tsiwa, adu até tsiwitime, ĩtseta mri, te mri watsari wa. Höiwa tsitena, tsima watsiwi tsito wa. Daré datsi hri ana, dato ira tsudu, ĩma rowẽ. Sábado es mro, adu ãne abut. Todos na dapipa di, todos na tete di, todos na tsiptete di, todos na bopta, todos na tsiptete tô baré õ, na we ti'a wa, wa Pedro hawim hã, ĩwa tana na titoya la wẽ di. Uiwede we pibu na nite, aiwa ĩpire tsi uiwa. Ni'wa te rito, aiwa pire tsi uiwa. Te wawi õ tio tô we, tsiptete ba di na. Uiwede hã tsai te hure di aiwa. Õna pa ni hã. Tsai hure wa. We a pia ni ba di wa aspirado. Wapu di ti hutsi õ di. Direto wa hu õ di tô ta ĩwapu tsa wa wa we tu wa dzere ni wa me mota tu breve wa tse. Tadza wẽ di wa tãma mama wa yari la tu. Ĩtse wa tse pa ta pu wa motsere. Tô rowẽ nimuri da ãne. Ãwa wi hã rowẽ dzé u na wi a te mo apö. Rowẽ te ma tsahuda ãne wa breve. Tadza hã. Watsutsu norĩ hã tô hã rimahã ta tãma datõ rari. Te marĩ wa ta norĩ we tsi tu ta. Wẽ di ãne tsi ĩmreme wana. We wale ta tô tsi men. Na taré do mat no. Tera mas was. A tô tsi bro ila ti hai ma tô hã pari was. Wa ya tsõ'rui ma ro tsi're u wa'wa te tsa ãne uiwede hã me. Tadza hã te tô ĩtsitsi São Mateus mo waptã'ã, uiwede tsi're u te waĩ õ di ma du ĩtõ na watsõri praba. Marĩ da ĩ'ura boi ure di ãne ĩno norĩ ma ta nesto, ura ruptabi di wa waptã wa ĩtsa'a. Marĩ da õ di tsi're u ĩtõ na watsõri praba u mi tsi're da. Uiwede hã me u tabi di. Tsima tsi're õ di. Tsima tsi're õ tabi du uiwede. Tsitsi're ãma. Ta atsu norĩ. Teram norĩ. Hemanare hã. Ĩwa wa ĩdza hã. Ĩtõ na te tsima madai. Wapa tamo tu ta. Wapa mo wadzari ãne. Marĩ õ di tô hã. Me de wẽ di tu ai õ di. Tsi're u wẽ ne. Dari waptã'ã, ĩwaptã'ã mei õ di maharé. Oro pa de arina. Arina õ tô tsõ pa bon. Sabe, né? Te atsõtoya la wa. Taré ĩwa toya ma mutirão wa. Aima te atsõtoya la. Tsima te atsõtoya la. Wama tsô wa we õne õ tsimuri wa. Tsira wẽ ne madö dzé u.